مزمور 39. می زندگی چقدر زود گذره. پیله رهبرٚ وسی کی سرودخانأنَ هیدایت کونی. یدوتونٚ ره. داوودٚ مزمور. بوگفتم، می راه و روشٚ میأنی احتیاط کونم، کی می زوانٚ امرأ گوناه نوکونم. تا او زماتی کی شرورٚ آدمأن می ورجه ایسه‌ییدی، می دهنَ افسارٚ امرأ دوسته دأرم. ولی وختی ساکت ایسه‌بوم و هیچ خورم گبی نزه‌ییم، می دیلَ ویشتر درد بیگیفته و می وجودٚ دورون می دیل آتشٚ مأنستن شواله بزه. وختی فکر کودیم، آتش شواله زه‌یی، بزین می زوانٚ امرأ گب بزم. ای خوداوند، می مردنٚ وخت مرَ واخبر کون و می عمرٚ روزأنٚ جایم هطو. بأل بدأنم کی می زندگی چقدر زود گذره. می عمرٚ روزأنَ فقط ای وجب چأکودی و می زندگی سالأن تی چومأنٚ جلو هیچه. رسرسه‌یی هر آدمٚ عمر ایتأ آه و دمه. رسرسه‌یی اینسان ایتأ سایه مأنه کی شو نمون کونی. هچین بیخودی دیل نگرانَ بی. مال و مینال جمع کونی ولی نأنه اونی جا کی استفاده کونی. هسه ای سرور، انتظارٚ چیَ بکشم؟ فقط ترَ اومید دأرم. مرَ جٚه همه‌یٚ می گوناهیأن نجات بدن و نل نادانٚ آدمأن مرَ دسپرَ گیرید. من ساکت ایسه‌بوم و گب نزه‌ییم، چونکی تو ا بلایَ می سر بأوردی. تنبیه‌یَ می جا دورَ کون، چونکی تی ضربٚ دستٚ جیر جٚه بین شمه. تو اینسانَ اونٚ گوناه وسی تشرٚ امرأ تنبیه کونی، اونٚ مال و مینالَ بیدٚ مأنستن خوری. رسرسه‌یی کی آدم ایتأ آه و دم ویشتر نییه. ای خوداوند، می دوعایَ بیشتاف، می ایجگره صدایَ گوش بدن. و می گریه صدا تی گوشَ نوا دوستن، چونکی تی ورجه ایتأ مهمانٚ مأنستن ساکت بوبوستم، هچین ایتأ غریبه، تومامٚ می آبا و اجدادٚ مأنستن. تی نیگایٚ غیظٚ امرأ می جا وأگردن، کی قبلٚ انکی بیمیرم و ا دونیا دورون نیسم، ایوأر ده می لبانٚ رو خنده بأیه.